Kitabu cha Ezekieli, mryango ni wa 9. At'u maabuduo vizuka manalagwa. Kidza Bwana akiluta mumiro akiamba, "Ndzoni hehi ninwi arindzi a mudzi, kila mumwenga nagwirire silahaye." Na lola, hachambola at'u ahandahu kula muv̱irya wa dzulu, ulolao kwa vuri, na kila mumwenga were adzazigwirira silaha. Were mahamwenga na mut'u ariyekala adzavala nguwo za katani, ariyekala ana vit'u zha kundhikira mo chununi. Makingira na machendaima ho k'anda-k'anda za kidja cha kwambozera sadaka cha ng'andu. Vikara nguma ya Bwana wa Israeli ikimbuka kula ho dzulu za kerubi, irihokala ihurire, ichenda hatha kwenye kizingi cha hekalu. Bwana akimwiha ye mut'u ariyekala adzavala nguwo za katani, ariyekala na vit'u zha kundhikira mo chununi, akimwamba, "Kira kahi-kahi ya wo mudzi wa Jerusalemu ukangize muv̱ano wa kiranguni ao mashononekao na kuomboleza dzulu za maut'u gosi ga kutsukiza, ambago ganahendwa mumo." Akiambira angine kuno ninasikira akiamba, "Mut'uweni nyuma mo kahi-kahi ya wo mudzi, na mulage hasa ukala na mbazi, hedu ukaricha angine. Marigizani athumia, athana na asichana, anaache na ahoho, ela musimugute mut'u yeyosi ariye na wo muv̱ano. Kidza andzani na ho hat'u hangu haeri." Bai makiandza na o athumia mariokala ho mbere za ro hekalu. Gonya Bwana akiambira, "Rangizeni ukolo ro hekalu, kidza yo mihala muidzaze na o at'u mariolagwa. H'aya, endani." Bai makimbola ndze na machendalaga at'u mo mudzini. Mariokala manalaga kuno nidzarichwa haki yangu, nagwa na moyo nikirira nikiamba, "Ah, Bwana Mulungu, vidze kahi za kumwaga k'orozo dzulu za Jerusalemu, undanonga-nonga at'u osi a Israeli mariosala?" Akinidzigidzya akinamba, "Kosa ra at'u a nyumba ya Israeli na ya Juda ni bomu zhomu. Ts'i ithele ulagi, na wo mudzi uthele uthiriri. Manamba, 'Bwana udzairicha yo ts'i, Bwana k'aona.' Kwa vizho sindaonera mbazi hedu kuarichira mathiye, ela ndaarihiza karakara na mahendo gao." Na lola, ye mut'u ariyekala adzavala nguwo za katani na ana vit'u zha kundhikira mo chununi mwakwe, akireha uv̱oro akiamba, "Nidzahenda here urizhonilagiza."